Avoué tote sté bonbonise ke lé dzin mèdzon o dzor d'oué, sa vou rondze lé din. É pi apré, bin, i fô lé rebotsî. Din l'anchan tin, alor, pou rebotsî, i fô lé fére avoué do pion. É sa, i fâ do pionbâdze. Ora, l'é pié lo pion, ma un ôtre matière, rapô ke lo pion vou pou empoizonâ la santâ. É ma fé bin byô de repètassî lé din. Ma kan son trô fotya pe lé rasène, é bin, i fô lé trêre. É sa i fé mô trê yâ. Alor, devan de lé trêre, sa fé mô. A la vi k'on lé-z-arape, é pi kan fô payî. On kou, i a un ome ke va trovâ l'arape-din, le pi gran dzanlyo do vilâdze, é li demande : « Guiéro fô payî pou trêre ana din ? » Oh, l'arape-din li répon : « Fô vêre, fô kontâ dza ona sintane de fran o dépâr, é pié tchêr pou ana din dé chin, rapô a la rasène, bin sûr. É ankor pié tchêr se fô endromî avoué ona o dou pètchure. » É l'ôtre ankor i di : « Oh, d'acor pou 100 fran. É i a pa fôta d'endromî. » Adan l'arape-din i reprèke : « Mé vèyo ke monsu l'é on crâne, to crâne. Vènide to tsô vou sètâ su la chôla. On va trêre sta din. » « Ah, ke na, fé l'ome. Nènè, l'ire pa pou mé, l'ire pou ma fène. » La Marion, la bouin voye. Je traduis peut-être. Ouais, c'est mieux. Ouais. Alors, avec toutes ces bonbonnises qu'on mange, bien sûr que les dents prennent un coup, ça vous ronge les dents, puis après, ben, il faut les reboucher, reboucher les trous. Dans l'ancien temps, on rebouchait les trous avec du plomb, mais ça faisait des plombages. Maintenant, le plomb, ben, on en met de moins en moins, et on a trouvé une autre matière, rapport au fait que le plomb, ça peut vous empoisonner la santé. Ben, ma foi, c'est bien beau de repétasser les dents, mais quand elles sont trop fichues par la racine, eh bien, il faut les arracher. Et ça fait mal trois fois. Avant de les arracher, au moment où on les arrache, et puis quand faut payer. Et puis une fois, il y a un homme qui va trouver le dentiste, le plus grand menteur du village, et lui demande, ben, combien faut payer pour arracher une dent ? Alors, le dentiste lui dit, ben, il faut voir, comptez déjà une centaine de francs au départ, et puis un peu plus cher si c'est une dent de sagesse, à cause de la racine, hein, la dent des chins. Et encore plus cher s'il faut endormir avec une ou deux piqûres. Et puis, l'autre gaillard, il dit, ah ben, alors, d'accord pour 100 francs, mais pas besoin d'endormir. Ah bon ? Alors, le dentiste dit, alors, ah, je vois que monsieur, c'est un tout crâne. Alors, venez tout chaud vous asseoir sur la chaise, on va enlever cette dent. Ah, que non, l'homme lui fait, non, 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 c'est pas pour moi, c'est pour ma femme. Et c'est pas fini. La Marion, la fène a l'ome, l'a on petyou fe k'a non Pierrot. On kou, i a lo Pierrot ke va trovâ sa mère-gran avoué son copain Roby. Ben, bondzor, mère-gran, koman sa va ? É i dèvezan on bokon d'ékoula, de la santâ, pi dé parin a Pierrot. La mère-gran fa do té, é sa i a sebin dé bonbonise. Vou-z-âmâ bin lé-z-alogne, fô vou servî. Lé brelurin, baraque, on medzî tot on gobelè dé-z-alogne é ôtre bonbonise. A la vi de modâ, lo Roby, lo copain a Pierrot, ke di : « Gran massi, gran massi, mère-gran, pou lé-z-alogne. Ma, vou m'excuzâ, krèyo bin ke me su inpifrâ, kar l'iran tro bone avoué on bon son de chocolat. » É la mère-gran de dere : « Ah, vèi-to, y âmo bin lo chocolat é lé-z-alogne, ma n'é pié tote lé din. Donc, tourdzo lo chocolat é lésso lé-z-alogne. » Pou sû ke la dèrêre alogne n'a pa u la mêma son ke lé-z-ôtre pou Roby.